Achì ch'é ità un Chion, ba pa médiatèque dou Vaouì, po na vèla que l'é ità organijâ pe Bernard Bornet é o Conchè Vaouijan dou Patoué. D'abò que iro en retâr, d'é pa pouchou avouire é vèr a proumiére partie da vèla, ma d'é fran bien anmâ chen que d'é you. Dean o achemblâ d'una trentèna de dzen, que l'ayé una moyenne de 45 ans, d'é avouì una conta de Charvan, avouì un dzoeno que recontre de canale a néi. Aprì poué, i tsantou Joël Nendaz no j'a tsantâ a conta de l'encourâ que l'ayé demandâ i perotsin de o tedjié, po chen que l'ayé troa de chauve-souris, de ratouille, de ranouillige. Can l'a jou fornì, André Lagger l'a enréâ avouì tote chorte de déjanne, de Tsermignon é d'Alouable contrèi. Dean chen l'ayé fé récitâ o publique a fabla dou Corbé é dou Renard en francé, po que toui ch'enchouinichon da conta. É poué aprì, i ch'é ouéa é l'a contâ a conta, pe cou, en patoué a lui. L'a bien choupou contâ, avouì mèi de fôche can é pachadzo requerion. Aprì to chen, Joël Nendaz l'a tornâ tsantâ, sti cou l'a fé petoâ un pate de croirijon deran o refren dinamique da tsanson. É coulé a lui l'an retonâ deran o gran pilo, ma i piti tsapèi dou tsantre l'é pa tsejou.